Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Zoo siab hnub no kuj muaj lub sij hawm caij nyoog los tham dab neeg rau peb sawv daws mloog kev nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuj yog los tham ib txoj me dab neeg muaj lub npe hais tias tub ntsuag tau yuav nkauj zaj. Yog li kuv yuav thov coj caw yaum tag nrho ib tsoom niam txiv phooj ywg sawv daws los nrog kuv koom lub sij hawm thaum pib mus kom txog rau lub sij hawm thaum xaus, seb kuv ho muab pib lub paus mus xaus lub ntsis zoo li cas. Tseem nyob rau lub ntuj yam qub qab puag thaum i, tseem muaj ib lub zos. Nyob rau ntawm lub zos no, neeg muab hu tias zos Tsua Dej Ntsuab no. Nyob rau ntawm lawv lub zos no yeej tsis muaj pas dej, tiam sis pais kav taw thaj tsam li ib xuab moos 30 nas this, ces txawm muaj ib lub pob tsuas nyob rau tid, muaj lub pas dej ntsuab xiab ua tim taw tsua lawm, ces lawv thiaj muab lub zos no hu zos Tsua Dej Ntsuab no. Thaum no nyob rau ntawm lub zos no muaj ib tug tub hluas, nws lub npe hu Lauj Xwm no. Nws hnub nyoog tab tom muaj li 17 mus rau 18 xyoo, tab tom yog ib tug nto nto hluas. Thaum no tus tub Lauj Xwm no, nws thiaj li nrhiav nyab mus rau ub rau no. Nws nrhiav li nrhiav mus txog tom ib lub zos, lub zos tod hu lub zos Tiaj Xyoob Iab no. Ces nws txawm mus tham lawm ib tug hluas nkauj nyob rau tod. Tus hluas nkauj nyob rau tod nws lub npe hu Nkauj See no. Ces nws tham tau tsis ntev tom qab, nws txawm coj los yuav ua poj niam lawm. Ces yuav los tau tsis ntev tom qab li ib lub xyoos, ces txawm yug muaj ib tug me tub. Tus me tub no muaj lub npe hu hais tias Tub Nplooj no. Thaum nkawd muaj tus me tub Nplooj no tag, los rau peb plaub xyoos tom qab no, cas nkawd ho tsis muaj txog ib tug me nyuam li lawm. Thaum no ces leej txiv uas yog Lauj Xwm ntawd, nws txawm pib ua hluas, txawm pib tsis hlub nws tus poj niam li lawm. Thaum no ces Lauj Xwm thiab Lauj Xwm tus poj niam nkawd txawm muaj kev sib cav sib ceg, tsis sib haum li. Nkawd sib sib ceg, niag leej txiv yeej tsis xav los pab tus niam ua noj ua haus li. Thaum no tej kwv tej tij yeej tuaj muab Lauj Xwm hais, ces kom Lauj Xwm ua siab ntev hlub Lauj Xwm tus poj niam, tiam sis Lauj Xwm tsuas hais rau lawv hais tias nws twb tsis muaj me nyuam na, tseem yuav hlub ua dab tsi. Thaum no Lauj Xwm thiab Lauj Xwm tus poj niam nkawd txawm sib cav sib ceg, tsis muaj qhov hais tias yuav sib nkag siab yuav pais tau li lawm. Thaum no tej kwv tej tij tej niam tej txiv thiaj ua siab muab Lauj Xwm thiab Lauj Xwm tus poj niam nkawd muab sib tshem nyias mus nyob nyias ib qho. Thaum no tus me tub uas lub npe hu hais tias Nplooj ntawd, ces nws txawm nrog leej txiv nyob, rau qhov nws yog ib tug tub, nws yuav nyob tuav ncej dab ncej qhua. Nkawd lub neej muab sib tshem tag lawm ces leej niam rov qab mus raws leej niam niam tais nyob rau puag tom lub zos Xyoob Iab lawm. Thaum no tshuav Tub Nplooj nrog Tub Nplooj txiv nyob rau ntawm lub zos Tsua Dej Ntsuab no. Ces txawm nyob los tsis ntev tom qab, ces Tub Nplooj txiv txawm mus yos yos hluas nkauj, ces txawm mus coj tau ib tug poj nrauj nyob rau sab tom ib lub zos los txog. Tus poj nrauj ntawd muaj ob tug me nyuam, ib tug ntxhais thiab ib tug tub. Thaum no tus poj nrauj ntawd thiaj li los nrog Tub Nplooj thiab Tub Nplooj txiv nkawd nyob ntawm nkawd lub tsev. Thaum xub niam qhov los mas zoo nkaus kuj hlub hlub Tub Nplooj thiab, tab sis tom qab ib xyoos ntawd, ces leej niam uas yog Lauj Xwm tus niam yau ntawd txawm pib ua phem rau Tub Nplooj lawm. Thaum no Lauj Xwm los twb yog ib tug txiv tsev thiab, cas cia li ua phem rau Tub Nplooj lawm thiab. Thaum no Tub Nplooj ua ib qho dab tsi los nkawd txawm muab Tub Nplooj cem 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 tag kev li. Tej qho teeb meem me me los muab ua cuag nkaus li tej qho loj loj tas zog li. Ces tseem nyob los muaj ib hnub, tus leej niam thiab leej txiv yuav pem teb kom Tub Nplooj zov ob tug me yau. Thaum no Tub Nplooj nyob zov ob tug me yau nyob rau ntawm tsev. Ces nyob rau lub sij hawm thaum tav su ntawd, ces Tub Nplooj txawm los saib saib nyob rau pem lauj kaub, tseem tshuav mov, tab sis zaub ho tag lawm. Tab tom tshuav ib qho zaub paj. Ces Tub Nplooj txawm mus rauv laib taws, ces Tub Nplooj tab tom los txhem qhov zaub ntawd yuav coj mus hau rau lawv noj no. Thaum no Tub Nplooj tseem los txhem zaub, Tub Nplooj tsis nco qab, tus niam yau tus tub mas tseem me me xwb, ces nws txawm cev tes rau hauv qhov cub. Thaum no tos Tub Nplooj hnov xwb ces tus me nyuam twb quaj tawv tawv nyob rau ntawm ntug cub ntawd lawm. Thaum no Tub Nplooj mam los saib, no cas niag ntiv tes xoo thiab niag ntiv tes taw ntawd cas ho kub kub hnyiab thiab zoo nkaus ua hlwv. Thaum no tus me nyuam mas quaj li quaj xwb, ces tub Nplooj cia tsis pom qab ua cas, tub Nplooj cia li los ntxias tus me nyuam, tub Nplooj cia tsis ua su rau lawv noj lawm. Thaum no tus me nyuam quaj quaj tas zog li, ces twb nyob nyob los tub Nplooj niam thiab tub Nplooj txiv txawm los txog. Thaum no ces niag me nyuam yau ntawd tseem quaj quaj tas zog, ces tub Nplooj niam uas yog niam yau ntawd ces cia li muab tub Nplooj cem tias, koj nyob zov me nyuam ib hnub no koj zov li cas, cas me nyuam yuav quaj tas npaum li. Thaum no ces tub Nplooj tsis qhia los tsis tag, yuav qhia los ho ntshai ntshai mag cem thiab, ces tub Nplooj thiaj li txiav txim siab qhia. Tub Nplooj thiaj hais tias, thaum puag ta tav su kuv tseem mus txhem qhov zaub paj me me ntawd coj los ua su rau peb noj no, uas kuv tsis nco qab saib, me ntxawg thiaj li cev tes rau qhov cub es thiaj li kub hnyiab, nws thiaj quaj quaj xwb os. Thaum no ces niam yau hnov tas ces niam yau npaj pas los nplawm tsis nplawm li ub. Thaum no tub Nplooj txiv los yeej npaj pas nplawm thiab nplawm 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 nplawm. Tub Nplooj ib ce ces o thiab xiav tag li. Thaum no neeg zej zog txawm tuaj coob coob, ces neeg zej zog mam tsa ncauj nug hais tias, yog ua cas neb yuav muab neb tus tub hlob Nplooj nplawm heev tas npaum li, yog muaj teeb meem dab tsi? Thaum no Lauj Xwm tsis tau teb li. Lauj Xwm tus niam yau ntawd mas twb tsam siab hais tias, tub Nplooj na, muab kuv tus me nyuam ua tes kub hnyiab no tag, ua cas thiaj tsis nplawm no? Twb tso rau nws zov kom nws zov zoo, cas nws ho tseem muab ua tes kub hnyiab no tag thiab. Thaum no neeg zej zog txawm tuaj cheem cheem, tub Nplooj tej pob tw tej mas twb doog tag lawm, lawv txawm tuaj cheem cheem ib pliag ces tub Nplooj niam uas yog niam yau ntawd thiab tub Nplooj txiv mam li tsum. Thaum no ces tub Nplooj ces quaj li quaj lawm xwb lauj. Ces twb nyob nyob los ntev tom qab no, tub Nplooj twb muaj thaj tsam li 12 mus rau 13 xyoos. Thaum no ces leej niam thiab leej txiv txawm mus luaj ib daim teb nyob rau puag tom, kiag tom lub tsua hais tias tsua Dej Ntsuab no. Thaum no tub Nplooj txiv uas yog Lauj Xwm nkawd txawm pais luaj ib daim teb nyob rau tod, ces nkawd txawm coj qaib coj npua mus tso rau tom lub pob tsuas hu tsua Dej Ntsuab tod, kom tub Nplooj mus zov qaib zov npua nyob rau tom lub pob tsuas tod. Thaum no tub Nplooj los nws kuj hais rau tub Nplooj txiv hais tias, tub Nplooj tseem me me es tub Nplooj yuav ua cas tau luag mus zov qaib zov npua nyob rau tod. Thaum no tub Nplooj txiv thiaj li hais rau tub Nplooj hais tias, me tub, koj twb loj tas npaum koj lawm koj tseem ntshai dab tsi thiab? Peb niaj hnub pais twb tsis muaj dab tsi ne. Thaum no tub Nplooj txiv thiab tub Nplooj txiv tus niam yau nkawd txawm muab tub Nplooj, hais kom tub Nplooj mus zov qaib zov npua nyob rau tom lub pob tsuas tod. Nkawd mas yeej tsis hlub tub Nplooj txog li ntag, nkawd yuav coj tub Nplooj mus zov qaib zov npua nyob rau puag tom lub pob tsuas tod. Ces tub Nplooj thiaj tau mus zov qaib zov npua nyob rau puag tom lub pob tsuas hu tias tsua Dej Ntsuab nyob rau tod lawm. Lawv daim teb mas lawv pais luaj kiag nyob rau ntawm ib phab ntug dej uas yog muaj lub pas dej ntsuab ntsuab nyob rau ntawd. Thaum no tub ntsuag pais nyob nyob rau ntawd. Thaum tub ntsuag nyuam qhuav pais mas tub ntsuag yeej tsis tshua tau luag pes tsawg, tiam sis tom qab uas yog nyob tau plaub tsib hnub ntawd lawm ces tub Nplooj mam li pib swm, tub Nplooj mam li tsis ntshai. Ces tub Nplooj txawm niaj hnub mus nuv ntses nyob rau ntawm lub pas dej ntsuab xiab no los noj ua tshais ua hmo xwb. Thaum no tub Nplooj twb mus nyob nyob rau ntawm no twb tau thaj tsam li 2 xyoos mus rau 3 xyoos lawm. Thaum no tub Nplooj twb tiav kiag ib tug me nyuam hluas nraug hais tias txawj txawj ua hluas ntawd lawm, tiam sis tub Nplooj mas hnav tib ce khaub ncaws khaub khaub hlab xwb, vim rau qhov nws niam thiab nws txiv tsis yuav khaub ncaws tuaj rau nws hnav. Thaum no ces tub Nplooj tsuas niaj hnub mus nuv ntses nyob rau ntawm lub pas dej no. Ces tub Nplooj txawm mus seev seev tub Nplooj niam. Tub Nplooj mus seev seev nyob rau ntawm ntug pas dej, tub Nplooj txawm quaj quaj nyob rau ntawm ntug pas dej ntawd. Tub Nplooj txawm seev hais tias, Niam, cas koj niam mus lawm es cia kuv nrog txiv thiab txiv tus niam yau nkawd nyob xwb, es twb tsis muaj neeg hlub kuv. Kuv ces twb tau tuaj zov qaib zov npua nyob rau ntawm no twb tau 3 lub xyoos no lawm. Tub Nplooj txawm seev seev thiab nco nco tub Nplooj niam li no. Thaum no, cas tub Nplooj mloog cas lub pas dej txawm nrov pib ploov pib ploov pib ploov. Thaum no tub Nplooj mam li nco ntshai, tub Nplooj mam li khiav khiav los nyob rau pem tsev pem no. Ces tub Nplooj txawm los nyob nyob rau pem tsev pem no. Tsaus ntuj ces tub Nplooj yeej tsis tau luag li, vim rau qhov thaum puag ta tub Nplooj mus seev seev li ntawd nyob rau nram pas dej, es txawm muaj ib lub suab nrov ploov ploov li ntawd. Ces nim qhov tsaus ntuj zuag xwb ces tub Nplooj txawm qhau cev pw lawm. Thaum no tub Nplooj pw ib hmos kaj ntug tag kis yeej tsis ua cas thiab. Ces tub Nplooj tag kis sawv ntxov ntawd ces tub Nplooj txawm sawv ntxov tuaj mus nqa dej nyob rau ntawm lub pas dej ntsuab no. Thaum no tub Nplooj tuaj mus nqa dej, cas tub Nplooj nqa lub raj mus ce dej nrov nploov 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 tag cas ho txawm nrov nploov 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 rau tim ntej tuaj thiab. Tub Nplooj mas, leej twg ne, cas ho tuaj ce dej thiab ne? Thaum no tub Nplooj mas xav xav, tub Nplooj mas tias, ntawm no uas twb yog kuv ib leeg tuaj nyob, ntshe yog dab tsi xwb. Tub Nplooj txawm khaws nkaus tub Nplooj lub raj, tub Nplooj tsa kiag, tub Nplooj cia li khiav khiav los rau pem tsev pem no lawm xwb. Lub sij hawm thaum tub Nplooj los txog pem tsev teb pem no, ces tub Nplooj yeej tsis ua tshais noj li ntag. Tub Nplooj cia li mus pub qaib tsuag tsuag thiab pub npua tsuag tsuag, ces tub Nplooj cia li loo txhias los rau pem zos pem no lawm. Thaum lub sij hawm tub Nplooj los txog pem zos no, tej niam tej txiv lawv tab tom noj tshais zom zaws, ho cov pem teb los lawv twb pais teb lawm, ho ib co maj tus lig tsawv ces lawv tseem noj tshais xwb. Thaum no ces tub Nplooj niam uas yog niam yau ntawd txawm muab tub Nplooj tsawm hais tias, Es cas koj ho los tsev no? Kav tsij mus zov qaib zov npua nrad tsam es qaib npua ploj. Thaum no tub Nplooj cia li nres tib pob ces tub Nplooj txawm nug hais tias, Es txiv puas nyob lawm? Thaum no ces tub Nplooj txiv txawm mus cuav zos lawm. Ces tub Nplooj niam mas hais rau tub Nplooj hais tias, Ua, koj txiv tseem mus cuav zos los muaj dab tsi na? Thaum no ces tub Nplooj ho tsis kam qhia rau tub Nplooj niam uas yog niam yau ntawd thiab. Ces tub Nplooj twb tos tos tub Nplooj txiv pem cuav zos los txog, ces tub Nplooj thiaj li piav rau tub Nplooj txiv hais tias, Txiv, ua cas nag hmo es kuv mus nyob nyob rau nram pas dej, kuv nco nco niam, kuv txawm seev seev es cas txawm hnov ib lub suab nrov nploov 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 rau tom plawv dej tuaj. Cas tag kis no sawv ntxov kuv mus nqa dej, kuv cug cug dej tag, cas ho txawm hnov ib lub suab nrov nploov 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 no thiab. Es kuv tsis tau luag nyob rau nram teb txiv, kuv yuav los nyob pem no li ob peb hnub kuv mam li rov qab mus nyob rau nram teb nrad. Thaum no niag leej txiv los txawm hais rau Nplooj hais tias, Kav tsij mus zov qaib os, tsam wb tej qaib tej npua ploj ces koj mag hos. Thaum no tub Nplooj niam uas yog niam yau ntawd thiab tub Nplooj txiv txawm rov qab ua tawv tawv rau tub Nplooj, ces tub Nplooj txawm rov qab laib tuaj mus zov qaib zov npua nyob rau nram teb nrad. Thaum no tub Nplooj txawm ua lub siab tawv qhawv hais tias ciaj tuag los tub Nplooj ua siab nyob rau nram teb nram nrad lawm xwb. Thaum no tub Nplooj txawm quaj quaj, tub Nplooj txawm rov qab tuaj mus nyob rau nram teb nrad. Thaum tub Nplooj tuaj mus txog, es cas tub Nplooj ntsia rau nram ntug pas dej, cas ho txawm pom ib tug zoo nkaus yog me nyuam hluas nkauj tab tom nto nto nkauj ntawd, txawm nuv nuv ntses nyob rau nram ntug pas dej uas tub Nplooj niaj hnub mus nuv ntses nyob rau nrad. Thaum no tub Nplooj txawm tsa taub hau saib, tub Nplooj txawm xav hais tias, ib txwm no yeej yog peb tib daim teb xwb, yeej tsis muaj leej twg li, cas leej twg tus ntxhais ho tuaj nuv ntses txog nrad ne? Thaum no tub Nplooj thiaj li ua lub siab tawv qhawv, tub Nplooj hais tias, Txawm yog neeg yog dab los tub Nplooj yuav mus nrog tham lus, seb nws ho yog leej twg thiab nws nyob qhov twg tuaj, seb ho puas yog Hmoob nyob rau pem zej pem zos no es Hmoob tuaj mus nuv ntses rau ntawm lub pas dej no. Thaum no tub Nplooj thiaj li mus txog nram pas dej nrad, tub Nplooj thiaj li hais tias, Ua tus muam a, ua koj tuaj nuv ntses no thiab los? Thaum no tus me nyuam ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li hais lub suab luag ntxhi hais tias, Yog kawg mas leej nus, kuv tuaj nuv ntses nyob rau ntawm no thiab os. Thaum no ces tub Nplooj mam nug rau tus ntxhais no hais tias, leej muam, koj lub npe hu li cas, cas kuv ho tsis tau pom koj dua es koj nyob qhov twg tuaj? Ces tus me nyuam hluas nkauj no thiaj hais rau tub Nplooj hais tias, Ua peb lub zos es nyob rau tim roob tim sab nraud os. Thaum no tub Nplooj los kuj xav hais tias nyaj tej zaum yog ib yam tus me nyuam ntxhais hluas nkauj no hais lawm thiab. Ces tus me nyuam ntxhais no thiaj hais rau tub Nplooj hais tias, Kuv lub npe es hu ua Nkauj Iab no. Thaum no Nkauj Iab txawm nug hais tias, Es tus leej nus es koj lub npe ho hu li cas? Thaum no tub Nplooj mam li qhia rau nws hais tias, Kuv lub npe es phem phem xwb os, kuv lub npe hu ua Nplooj no. Thaum no ces tus hluas nkauj no txawm hais rau tub Nplooj hais tias, Zoo kawg lawm mas. Thiab nws tseem hais rau tub Nplooj hais tias, Uas kuv yeej niaj hnub pom koj tuaj nuv ntses nyob rau ntawm no, tiam sis kuv txaj txaj muag es kuv thiaj tsis tau los nrog koj txuas lus xwb. Thaum no tub Nplooj txawm xav tias nws dag xwb, tub Nplooj txawm hais tias, Es koj twb hais tias nej nyob puag tid cas koj ho tuaj pom kuv nyob no? Thaum no tus me nyuam ntxhais hluas nkauj los yog nkauj zaj no thiaj hais rau tub Nplooj hais tias, Uas kuv yeej tuaj xauj txhua lub sij hawm thaum koj pem nuv ntses nyob rau ntawm lub pas dej no. Nkawd txawm sib tso dag sib tso dag li no tag ces tub Nplooj thiaj hais rau Nkauj Iab hais tias, Nkauj Iab, uas koj twb tuaj nuv ntses no lawm thiab ces koj mus so pem peb tsev, tso kuv mus ua su rau wb noj tag, tso wb mam rov qab tuaj nuv ntses. Thaum no ces Tub Nplooj txawm coj Nkauj Iab los rau pem Tub Nplooj tsev. Thaum Tub Nplooj nkawd los nkag rau tsev ces Tub Nplooj thiab Nkauj Iab nkawd txawm sib tham sib tham, hais lus luag ntxhi. Ces Tub Nplooj txawm mus rau rauv taws, Tub Nplooj txawm mus muab txhuv los zawv zawv ces Nkauj Iab thiaj hais rau Tub Nplooj hais tias, Ua Nplooj, uas koj tsis tas yuav ua mov os, uas kuv twb ntim laib tuaj, ces kuv mam pais nqa los rau wb noj xwb. Thaum no Nkauj Iab tawm plaws nraum zoov lawm, tshuav Tub Nplooj nws nyob hauv tsev lawm xwb. Ces Nkauj Iab tawm nraum zoov zoj hab cas Nkauj Iab tam sim nqa ib pob mov dawb paug hos ib tug qaib vos nqa tuaj rau Nplooj thiab Nkauj Iab nkawd noj. Thaum no Nkauj Iab txawm muab dua kiag ib tug ncej puab rau Nplooj, ib tug ncej puab rau Nkauj Iab. Nkawd txawm noj ces Nplooj ces noj quaj noj quaj xwb, yeej nqos tsis tau mov li. Thaum nws loj hlob luaj no ces nws yeej tsis tau ib noj ncej puab dua. Tub Nplooj yug qaib yug npua laib loj ces Tub Nplooj txiv thiab Tub Nplooj niam uas yog niam yau nkawd yeej tuaj nqa mus tsev dua lug, yeej tsis hais kom Tub Nplooj tua ib tug noj li. Yog Tub Nplooj tseem muaj pawv thiab ces yeej cem cem Tub Nplooj kawg nkaus ces Tub Nplooj yeej tsis laib noj txog ib qho nqaij qaib lossis yog nqaij npua li. Yug laib loj ces Tub Nplooj niam thiab Tub Nplooj txiv tuaj nqa mus noj rau pem tsev tag lawm yeej tsis hu Tub Nplooj pem noj nqaij noj mov pem tsev li. Thaum no Tub Nplooj txawm tu tu lub siab tag kev ces Nkauj Iab txawm los ntxias Tub Nplooj hais tias kom Tub Nplooj ntsiag es ob peb hnub Nkauj Iab mam rov qab tua qaib tuaj rau nkawd noj dua. Thaum no nkawd txawm sib ntxias ib pliag ces Tub Nplooj txawm ntsiag lawm. Lub sij hawm thaum nkawd noj mov tag ces nkawd txawm mus nuv ntses rau puag nram pas dej. Nkawd pem nuv mas maj maj kawg nkaus li, mas tib co ntses loj loj xwb. Ces nkawd twb nuv nuv ntses li no ces twb yuav tsaus ntuj lawm, thaj tsam hais tias 4 moos ntawd lawm ces Nkauj Iab thiaj hais rau Nplooj hais tias, Uas kuv pais tsev lawm, uas twb yuav tsaus ntuj thiab, tag kis tej yog kuv khoom kuv mam li rov qab tuaj ua si tuaj nrog koj nuv ntses dua. Thaum no Tub Nplooj txawm hais rau Nkauj Iab hais tias, Li ntawd mas, uas koj mus tsev los tag kis tej saib puas khoom li cas, yog khoom no uas rov qab tuaj nrog kuv ua si vim rau qhov kuv laj laj nyob tas zog li. Thaum no Nkauj Iab thiaj li pais tsev lawm, Nkauj Iab los los rau pem kev pem no. Ces Tub Nplooj hais tias, Nej lub zos nyob qhov twg? Thaum no ces Nkauj Iab hais tias, Peb lub zos ces nyob pem ces ncaim rau sab xis puag tid lawm. Uas Tub Nplooj los yeej tsis nco qab xav li cas thiab, vim rau qhov lawv txoj kev tuaj mus teb no muaj kev ncaim ntau ntau tas zog li. Ces Nkauj Iab txawm los pem tsev lawm ces tshuav Tub Nplooj, Tub Nplooj coj cov ntses coj los ci noj. Thaum no Tub Nplooj txawm los pw ib hmos, tag kis Tub Nplooj sawv ntxov mus nqa dej los ua mov noj tag, tab tom lub hnub tawm ci ntsa iab nyob rau nram pas dej. Cas Tub Nplooj txawm nqa tus npev rov qab mus nuv ntses dua. Cas Tub Nplooj txawm ntsia pem ncauj ke cas txawm pom Nkauj Iab taug taug kev tuaj pem tuaj. Thaum Nkauj Iab tuaj txog ces Tub Nplooj txawm hais rau Nkauj Iab tias, Nkauj Iab, ua koj rov qab tuaj los? No ces Nkauj Iab teb rau Tub Nplooj luag ntxhi hais tias, Yog kawg kuv rov qab tuaj lawm. Hnub no es peb nyob xwb uas tsis pab tsi es kuv rov qab tuaj nrog koj nuv ntses dua. Thaum no Nkauj Iab thiab Tub Nplooj nkawd txawm ke nuv ntses ke sib tham, ces Nkauj Iab txawm nug rau Tub Nplooj hais tias, Nplooj, tsis tau nug koj es koj puas tau muaj hluas nkauj? Thaum no Nplooj thiaj teb rau Nkauj Iab hais tias, Hluas nkauj ces kuv yog ib tug ntsuag tu qab tu twv xwb, uas kuv muaj txiv tab sis kuv niam yog niam yau lawm xwb ces nkawd twb tsis hlub kuv, nkawd twb xa kuv tuaj nyob ntawm no puag thaum kuv me me los lawm. Ib lub paj tsiab peb caug los txog los kuv yeej tsis laib mus nrog lawv noj li. Thaum twg txog peb caug ces uas kuv txiv thiab kuv niam yau lawv tuaj ntes qaib ntes npua pem tua noj lawm xwb, kuv yeej tsis laib mus noj peb caug mus xyuas tsev li. Thaum no Nkauj Iab txawm hais rau Tub Nplooj hais tias, Yog li kheev lam, yog koj tsis tau muaj hluas nkauj no uas koj lam nyiam kuv mas, ces kuv yuav yog koj tus hluas nkauj kiag ho. Thaum no Tub Nplooj txawm luag luag, Tub Nplooj txawm hais tias, Ib tug neeg zoo nkauj li koj es yuav cas kam yog uas kuv tus hluas nkauj? Thaum no Nkauj Iab txawm hais rau Tub Nplooj hais tias, Uas kuv zoo nkauj no los kuv yeej tsis xaiv cov kom zoo zoo nraug, kuv xav tau tus neeg siab dawb siab zoo, muaj lub siab hlub tiag xwb. Thaum no nkawd txawm sib sib tham li no tso tseg, ces tav su ces Tub Nplooj thiab Nkauj Iab nkawd rov qab los noj su pem tsev. Thaum no ces Tub Nplooj thiab Nkauj Iab nkawd rov qab los txog hauv tsev ces Nkauj Iab rov qab hais rau Tub Nplooj hais tias, Ua, thiab kav liam tsis tau ua mov thiab tsis tau ua zaub lawm, uas kuv twb rov qab npaj laib tuaj lawm. Thaum no Nkauj Iab tawm los zoj pem qaum tsev, cas Nkauj Iab tam sim nqa tau ib tug qaib vom, qaib xiav nqaij mas ntxim qab li ntxim qab xwb, thiab ib pob mov dawb paug. Ces Nkauj Iab txawm rov qab muab rau tub ntsuag thiab Nkauj Iab nkawd noj dua. Thaum lub sij hawm nkawd noj noj ces tub ntsuag txawm rov qab ua quaj, ces Nkauj Iab txawm ntxias hais tias, Kom txhob tu siab, lwm hnub yog ho muaj txoj hmoo yog tau koj ces kuv mam li hlub hlub koj, tsis pub koj poob kua muag lawm. Thaum no Nkauj Iab txawm ntxias Tub Nplooj ces Tub Nplooj txawm cia li ntsiag lawm. Thaum nkawd noj su tag ces Nkauj Iab txawm hais rau Tub Nplooj hais tias nkawd tsis tas pais nuv ntses lawm, kom nkawd pais zaum sib tham ua si nyob rau nram ntug dej lawm xwb. Thaum no muaj ib lub pob zeb nyob rau ntawm ntug dej ntawd, ces Nkauj Iab txawm hais rau Tub Nplooj hais tias, Ua Tub Nplooj, kuv muab sij hawm rau koj xav, yog koj hais tias uas koj yuav yuav kuv thiab no, ces koj tuaj nyob rau ntawm lub pob zeb no, koj hu kuv peb suab xwb ces kuv yuav tuaj yuav koj. Ho yog koj ho xav hais tias uas koj tsis yuav kuv, ces koj tuaj koj tsis tas hu kuv li, kuv muab sij hawm peb hnub rau koj mus xav xwb. Thaum no ces Tub Nplooj txawm hais tias, Es cas ho tuaj hu ntawm pob zeb no? Thaum no Nkauj Iab mas piav tag nrho ib puas tsav yam rau Tub Nplooj mloog. Thaum no Tub Nplooj mas paub hais tias Nkauj Iab yog ib tug nkauj zaj, nws tsis yog neeg yeeb ceeb ib yam Tub Nplooj lawm. Thaum no Tub Nplooj los yeej tsis muaj qhov ntshai Nkauj Iab lawm thiab, vim rau qhov nkawd twb nyob sib sib swm lawm. Thaum no Tub Nplooj xav zaj twg los nyuaj, ces Tub Nplooj thiaj li los nyob rau pem tsev pem no, ho Nkauj Iab kuj mus tsev lawm, ces Tub Nplooj thiaj los pw xav ib hmos. Tub Nplooj kev xav kev quaj, ces Tub Nplooj txawm xav tau hais tias nyob los txom nyem tag mus no, ces Tub Nplooj mus hu Nkauj Iab nyob rau nram lub pas dej nrad xwb. Ces kaj ntug tag kis ces Tub Nplooj txawm rov qab mus nuv ntses nyob rau nram lub pas dej nrad, cas ho tsis pom Nkauj Iab tuaj nrog Tub Nplooj nuv ntses lawm. Cas hnub thib ob Tub Nplooj rov qab mus nuv ntses rau nram lub pas dej nrad, cas ho tsis pom Nkauj Iab li lawm thiab. Ces Tub Nplooj txawm xav xav hais tias txawm ciaj thiab tuag los Tub Nplooj txiv thiab Tub Nplooj niam twb tsis hlub Tub Nplooj lawm, ces Tub Nplooj ua ib siab mus yuav Nkauj Iab mus nyob rau hauv zaj teb. Ces hnub thib peb ces Tub Nplooj thiaj li tuaj mus nyob rau nram lub pob zeb es Nkauj Iab hais tias kom tuaj hu Nkauj Iab. Lub sij hawm thaum Tub Nplooj tuaj txog nram lub pob zeb, Nkauj Iab thiab Tub Nplooj nkawd tuaj zaum, ces Tub Nplooj txawm hu Nkauj Iab, hu peb suab hais tias, Nkauj Iab, koj nyob qab zeb los koj teb, koj nyob qab ca los koj hnov. Yog koj txaus siab yuav kuv thiab no, koj tawm tuaj coj kuv mus nrog koj nyob. Thaum no Tub Nplooj txawm hu peb suab li no tag nrho, ces txawm pom dej nploov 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 tos nco xwb, cas Nkauj Iab twb tshwm tom plawv dej lawm. Thaum no Nkauj Iab txhob txwm tawm li no los seb uas Tub Nplooj puas ntshai Nkauj Iab, tiam sis Tub Nplooj ces yeej txiav txim siab zoo zoo lawm ces yeej tsis ntshai Nkauj Iab. Ces Tub Nplooj thiaj li nrog Nkauj Iab mus ua Nkauj Iab tus txiv nyob rau puag hauv zaj teb lawm. Thaum no Nkauj Iab thiab Tub Nplooj nkawd mus txog ces Nkauj Iab niam thiab Nkauj Iab txiv thiaj li muab Tub Nplooj thiab Nkauj Iab nkawd txiv ua niam txiv nyob rau hauv zaj teb chaws lawm. Thaum no Tub Nplooj thiab Nkauj Iab nkawd twb los ua neej nyob rau hauv zaj teb chaws no tau thaj tsam li kaum tawm hnub lawm. Thaum no ces Tub Nplooj txiv thiab Tub Nplooj txiv tus niam yau ntawd nkawd mam rov qab tuaj rau nram teb, es cas ho ntsiag to xwb, qaib npua mas quaj nrog qees xwb. Nkawd txawm tuaj hu hu Tub Nplooj los yeej tsis pom Tub Nplooj nyob qhov twg lawm. Thaum no Tub Nplooj txiv txawm cem cem Tub Nplooj tag kev li, tiam sis Tub Nplooj tsis hnov, Tub Nplooj pais nyob rau puag hauv zaj teb lawm. Tom qab Tub Nplooj mus nyob rau hauv zaj teb tau li peb lub hlis, ces Tub Nplooj txawm hais rau Nkauj Iab hais tias, Ua Nkauj Iab, uas kuv twb los nrog koj nyob no tau ntev tsawv no lawm thiab, yog koj kam no koj wb mus saib uas kuv niam nyob rau puag tom lub zos Xyoob Iab. Thaum no ces Nkauj Iab thiab Tub Nplooj nkawd mam li tawm tuaj mus nrhiav Tub Nplooj niam. Thaum Tub Nplooj thiab Nkauj Iab nkawd tawm tuaj, ces Tub Nplooj yeej tsis los pem Tub Nplooj txiv thiab Tub Nplooj txiv tus niam yau li. Tub Nplooj nkawd cia li ncaj qha pais rau puag tom lub zos Xyoob Iab lawm xwb. Thaum no Tub Nplooj nkawd txawm pais nug nug hais tias tus niam tais es thaum ub nws muaj ib tug tub es nws nrauj txiv los es nws tsis muaj me nyuam li lawm es nws mag nrauj ntawd es nyob qhov twg. Thaum no neeg zej neeg zos mas qhia hais tias, neb hais niag niam tais ntawd los, niag niam tais ntawd ces nws lub tsev nyob rau pem plawv zos pem, yog lub tsev me me tas zog nyob rau pem, nws txom txom nyem kawg nkaus li os, es neb ho yog leej twg? Thaum no lawv mam nug nug li no, ces Tub Nplooj mam qhia hais tias nws ces yog Tub Nplooj, yog tus niam tais ntawd tus tub ntag. Thaum no neeg zej zog pom Tub Nplooj thiab pom Tub Nplooj tus poj niam nkawd yog ob tug zoo zoo nkauj zoo nraug tas zog, ces tib neeg zej zog txawm coj Tub Nplooj thiab Tub Nplooj tus poj niam Nkauj Iab nkawd tuaj mus saib Tub Nplooj niam nyob rau pem plawv zos. Thaum Tub Nplooj nkawd tuaj txog, ces Tub Nplooj ntsia ces Tub Nplooj niam zaum tib pob nyob rau ntawm qhov rooj tib tug plaub ntxhov ntxhov, ces Tub Nplooj txawm pais plhws li hais tias, Niam, cas koj yuav los nyob tau lub neej txom nyem ua luaj li? Thaum no Tub Nplooj txawm mus khawm lias, Tub Nplooj txawm quaj quaj, ces Tub Nplooj txawm hais tias, Niam, niag kuv coj tuaj no yog koj tus nyab ntag, uas kuv twb muaj poj muaj sev tag lawm. Thaum no Tub Nplooj niam mam li los plhws ntshis, Koj txawm yog kuv tus me nyab ntag los? Thaum no ces lawv txawm sib qw quaj nyob rau ntawm Tub Nplooj niam uas yog yug Tub Nplooj tsev. Thaum no ces Tub Nplooj tuaj saib li no, ces Tub Nplooj tuaj pw ib hmos nyob rau ntawm Tub Nplooj niam uas yug Tub Nplooj no. Ces thaum lub sij hawm Tub Nplooj yuav los tsev, ces Tub Nplooj txawm muab tau ob peb choj rau Tub Nplooj niam hais tias, Niam, koj khaws ob peb txhiab nyiaj no cia es koj thiaj tau coj mus muas noj muas haus thiab koj thiaj tau siv os. Thaum no Tub Nplooj niam mas quaj quaj kawg nkaus rau Tub Nplooj. Ces Tub Nplooj thiaj hais rau Tub Nplooj niam hais tias, Niam, ntshe kuv mus zaum no ntshe kuv yuav mus ntev heev mam li rov qab tuaj saib koj dua os niam. Uas koj nyob no txhob quaj quaj thiab, rau siab noj mov na. Thaum Tub Nplooj hais no rau Tub Nplooj niam tag ces Tub Nplooj thiab Nkauj Iab nkawd txawm los lawm. Thaum Tub Nplooj nkawd los txog nyob rau puag tom zos, tom uas yog Tub Nplooj txiv thiab niam yau nkawd lub zos, Tub Nplooj thiaj li los saib Tub Nplooj txiv ib vuag tso Tub Nplooj mam li pais ces ntshe yuav tsis rov los lawm. Thaum no Tub Nplooj los txog tom zos no, Tub Nplooj thiab Tub Nplooj tus poj niam nkawd los txog tom zos no tab tom tav su. Thaum no Tub Nplooj niam thiab Tub Nplooj txiv los yeej nyob xwb, ces Tub Nplooj thiaj los hu hu Tub Nplooj txiv. Thaum no Tub Nplooj txiv thiab Tub Nplooj niam uas yog niam yau ntawd, nkawd mam tawm hauv tsev tuaj, cas Tub Nplooj hnav tshiab tshiab ho tib tug cob xub ntxiag, thiab ntawm Tub Nplooj qub qab ho yog muaj ib tug ntxhais hluas nkauj zoo nkauj, plhu dawb paug ho luag ntxhi nyob ntawm Tub Nplooj nraub qaum. Thaum no Tub Nplooj txiv mam hais tias, Me tub, ua koj puas yog wb tus Tub Nplooj? Thaum no Nplooj mam hais rau Tub Nplooj txiv hais tias, Yog kawg mas txiv, uas kuv los no, kuv los hais qhia rau neb hais tias, uas kuv twb muaj poj muaj sev lawm, ces ntshe uas kuv yuav tsis nrog neb nyob, ntshe kuv yuav pais nrog kuv tus poj niam nyob, ces neb nyob los neb saib xyuas neb ob tug kheej kom zoo thiab. Thaum Tub Nplooj hais no tag ces Tub Nplooj txawm thau laib ob choj, Tub Nplooj txawm muab cev rau Tub Nplooj txiv hais tias, Txiv, wb ua ib sim txiv tub xwb ces uas koj txhob tu siab rau kuv, uas kuv muab qhov nyiaj no rau koj, koj thiaj tau mus muas noj muas haus, thiab koj ntshaw yam twg ces koj coj mus yuav rau koj. Thaum no ces Tub Nplooj txiv mam li tsa suab hlo quaj hais tias, Yuav mus qhov twg? Thaum no Tub Nplooj hais tias, Tub Nplooj mus ciaj lawv vauv nyob rau hauv yeeb ceeb lawm. Thaum no Tub Nplooj txiv mam tsa suab hlo quaj thiab Tub Nplooj niam uas yog niam yau ntawd mam li tsa suab hlo quaj ob leeg los thov Tub Nplooj kom Tub Nplooj rov qab nrog nkawd nyob. Lawv mam ua txiv ua tub nyob sib hlub mus lawm yav tom ntej. Thaum no Tub Nplooj thiaj hais rau Tub Nplooj niam uas yog niam yau thiab Tub Nplooj txiv hais tias kom nkawd txhob tu lub siab, Tub Nplooj los saib nkawd li no xwb ces Tub Nplooj txawm rov qab nrog Tub Nplooj tus poj niam nkawd pais rau puag nram teb, nkawd rov qab pais ua neej nyob rau hauv zaj teb chaws lawm. Nyob los tau tsis ntev tom qab no, ces Tub Nplooj thiab Tub Nplooj tus poj niam uas yog Nkauj Iab nkawd kuj ua neej sib hlub muaj me tub me nyuam muaj txiag nplua nuj nyob rau hauv zaj teb chaws lawm. Es noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txoj me sab sij huam dab neeg no, ces kuv kuj muab piav coj los xaus tso tseg li no. Yog nej leej twg tseem tsis tau pais pab tij tas kuv thiab, thov pais pab tij tas kuv, pais nias lub tswb ntawd, kom txhawm rau qhov kuv tso daim tshiab tuaj mus nej thiaj tau mloog thiab nws yuav xa ncaj nraim tuaj rau ntawm nej lub xov tooj. Kuv piav dab neeg no muaj tej qho los kuv twb piav yuam yuam kev lawm thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias tag nrho nej ib tsoom phooj ywg sawv daws yuav tsis xav li cas rau kuv. Thaum kawg no tsuas thov kom nej ib tsoom phooj ywg sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug.